Ripengrang, da·o an·ching je video-ni clips-ko nikangna gita man·achim, ian ge·sa games-ko bang·bata songrangon kal·atokenga mo. Dake jiktangtangko de·tome kata ba setangtangko ba·tome kata, ian dakgipa games-rangko bang·bata songon kal·ataniko nikna gita man·enga. Dakeming ian dakgipa game-rangko kal·engon nibo, da·o an·ching ian ga·akgipa rarakosa nikangna gita man·ai mo. Ia game-rangko kal·engon mitam manderangde adita saknaanirangkoba man·engnok. Dakemingna ian dakgipa game-rangko na·simang kal·atjagenchimode nambata ineming na·simang sakantinan uiatpana gita sika. Maina gimik mandean prize-rangko ba present-rangko man·pana gita sika mo. Iako man·pana sikemingna krenge kal·paenga. Dakemingna krenge kal·genchim ong·oba da·oni gita maiba dake kal·nangjae ga·akjokode an·tangsa saknaaniko sa·dikaniko man·aigenok. Uni gimin na·simang sakantikon, ian dakgipa games-rangko kal·atenggipa sakantikon anga uiatna gita sika. Na·simang ian dakgipa games-rangko kal·atna bate gipin dakgipa games-rangko kal·ato nambata ineming na·simang sakantinan uiatpana gita sika.